Evrim Kaşıkçı onun adı, Edirnedän. O gagauzlar için doktor işini yazdı. Ne siz aaraştırdınız hem ne sonuçlara geldiniz? Gretiya tarafına gitmişler ve o dili orada korumuşlar. Neden? Çünkü başka dillerle onlar etkileşim olmamış. Karışmadılar. Karışmamış. Oradaki donmuş. Aa, don. Donmuş o dönemde çünkü değişmemiş. Kültür Bakanlığı bana somut olmayan kültürel miras taşıyıcısı diye bir ünvan verdi. Akordeon sesle ilgili. Ben kendi kültürümü, kendi bu konuyla ilgili birikimimi taşımaya çalışan bir kişiyim. Stano Maristano, İstanbul gülü, Edirne'nin baş dilberi. Bütün kültürler yaşasın. Bunlar hepsi büyük zenginlik. Gagauz'unki de yaşasın, Gretiya'nınki de, Bulgar'ınki de, Romen'inki de. Hepsi yaşasın ki bunlar bir farklı renkli çiçekler gibi. Biz de bu çorbaya ne kadar tuz koyabilirsek onu yapmaya çalışıyoruz şimdi. Bakın, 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 sevgili siiredicilär hem sesleyicilär. Kim geldi büün bizim İi Çoban kanalın studiyasına? İnteres bir adam Türkiyedän, Evrim Kaşıkçı onun adı, Edirnedän. O gagauzlar için doktor işini yazdı, aaraştırdı Greţiyanın, Yunanistan türkçä deerlär, Greţiyanın gagauzlarını aaraştırdı. Edirnedä bir şey, interes işlär olêr. Edirnedän var çok aaraştırıcılar, kim beenerlär gagauz halkını. Bülent Hünerliyi bilerim, o bana kiyadını baaşladı. Onun kiyadı hep Edirnedän, hem dä Tudora Arnavut da hep oradan. Evet. Tudoraylan biz artık bir podkast yaptık. Oksfordda üürenän hem çalışan bir kadın. Şindi hoş geldiniz, Evrim. Hoş bulduk, hoş bulduk, İlya. Merhaba. Siz muzıkacıysınız, radioda çalışêrsınız, akordeoncuysunuz. Türkiye kulturuna deyni çok çok iş yaptınız türk halkları için. Büün bu işlär için lafedecez, ama ilk öncä kısadan sizin makalenizi, statyanızı hem doktor işinizi var nicä mi annadasınız bizä? Ne siz aaraştırdınız hem ne sonuçlara geldiniz? Tamam. Şimdi bütün dinleyenlere, izleyenlere selam olsun önce. Ben Trakya Üniversitesi'nde Balkan Araştırma Enstitüsü Balkan Müzik Kültürleri bölümünde çalışıyorum. Doktora çalışmam Gagauzlarla ilgili. Ve sizin de biraz önce söylediğiniz Edirne Gagauzları diye de bir tane makale var. Edirne'de Gagauzların nerede yaşamış, hangi köylerde varmışlar, onunla alakalı bir yazı var. Burada durum şöyle: Meriç Nehri, Meriç Deresi Yunanistan ile Türkiye arasında, Gretiya ile Türkiye arasında sınır oluşturuyor Edirne'de. Edirne'de burada 1903 senesinde Valentin Moşkov Edirne'ye geliyor. Ve orada köyleri geziyor. Bir gün kalıyor ama ancak. Şimdi bilimde bir günlük araştırma bütün her şeyi söylemez. Ve diyor ki 17 tane Gagauz köyü var. Ben de doktora yaparken Gagauzlarla ilgili, Gagauzların folkloruyla ilgili bir çalışma yaptım. Ama neden yaptım? 2013. yılda ben geldim Gagauzya'ya. Bir konser verdim burada ve Türksoy'la birlikte gelmiştik. O zaman onlar beni davet etmişti. Konser verdik. O zaman da burada hem Gagauzları gördüm, hem de Edirne'den Gretiya'ya gidiyorum orada. Oradaki insanlar konuşuyor benim dedelerim çocukluğumda duyduğum dilin aynısını. Kelimeler aynı. Bazı kelimeleri ben orada hiç duymuyorum. Ama çocukluğumdan, dedemden biliyorum. Alatlama diyor. Alatlama. Onuştan diyor. Birçok böyle kelime. Eski türk dili. Eski Türk dili. Çünkü o neden? Gagauz dili. Onlar Gagauz dili. Onlar, oradaki Gagauzlar Edirne bölgesinden Gretiya tarafına gitmişler. Ve o dili orada korumuşlar. Neden? Çünkü başka dillerle onlar etkileşim olmamış. Karışmadılar. Karışmamış. Ama bizim taraftaki bozulmuş. Televizyonlardan, radyolardan, başka şeylerden bozulmuş bizim taraftaki. Onlar kaybolmuş. Ama oradaki... Küülerdä taa temiz. Oradaki kalmış. Donmuş. Aa, don. Donmuş o dönemde. Çünkü değişmemiş. Bu sefer benim ilgim arttı. Gagauzuz biz diyorlar. Kim bu Gagauzlar? Nedir? Duyuyorum ama bu sefer dedim ki ben o zaman uluslararası ilişkilerde Türk-Yunan ortak kültürüyle ilgili, ben hep böyle kültürle ilgili, yakınlıkla ilgili, halklar, insanların dostluğuyla ilgili çalışmalar yaparım, istiyorum. Kültür adamıysınız. Kültür adamıyım. Dedim Gagauzlarla ilgili bir doktora yapacağım. Oradan çıktı. Bu sefer bu doktora için araştırırken kim bu Yunanistan tarafında, Gretiya'da eskiden Kum Çiftliği'ydi Osmanlı zamanı adı. Şimdi Orestia'da. Oradaki Gagauzlar var. Çok dostlarım orada. Beraber müzik yaptığım arkadaşlarım var Gagauz. Onları araştırırken arıyorum. Bakıyorum ki Valentin Moşkov demiş 17 Gagauz köyü var burada. Ben diyorum olmaz. Çünkü hep rastlıyorum başka başka köyler, o köy vardı, bu köy, orada listede yok Moşkov'un. Bu sefer dedim ki ben bunlarla ilgili bir araştırma yapayım. Ve kaynaklarda işte Bulgaristan'a gitmiş Gagauzlar oradan Yunanistan'a gitmişler. Bunlar nerelerde yaşamış diye o kaynaklarda işte biz burada yaşıyorduk, burada yaşıyorduk diyenlerinkileri topladım. 17 tane değil, ben buldum 47 tane Gagauz köyü. Bunların 37'si bugünkü Türkiye'nin sınırlarında, yedisi Grecia'da, üç tanesi Bulgaria'da. Bulgaria'da, aha. Ama hepsi Trakya'da, aynı yerde. O makale The Gagauz of Edirne, internetten herkes bulabilir. Bu sefer daha çok. Ama bana sorarsan İlya Bey, daha da çok var. Bunlar sadece benim orada kaynaklarda kanıtlayabileceklerim. Aha, anladım. Saa daha olun, da saa çok. Olun. Siz demek daha genişten baktınız, daha derindän araştırıp Valentin Moşkov'u dooruttunuz biraz. Evet. Zerä onun zamanı yokmuş çok da daha derin yapma. Moşkov'u elbetki herbir gagauz biler. O yazdı anılmış bir kiyadı Гагаузы Бендерского уезда, Bender bölgenin gagauzları. O ilk bir araştırma, diil mi, 20-nci asirin çeketmesindä gagauzlar için. Anılmış bir adam, elbetki pek interes onun kiyadını okuma. Bölä sade bir dildä yazılı. Bän onu pek Tabii ki. Ben bu çalışmaları yaparken bu konularla ilgili ne kadar çok kiyat varsa ben hep onları araştırdım, okudum. Baktınız. Valentin Moşkov Gagauzlar için çok önemli bir adam. Çünkü gerçekten çok çalışmalar var. O olmasaydı, şimdi Valentin Moşkov demeseydi 17 Gagauz köyü var orada diye, ben merak etmeyecektim. Ben de dedim 47. Birisi çıkacak daha sonra. Diyecek ki 47 çok yazmışsın, yanlış yazmışsın. 30 tane diyecek. Ama belki biri çıkacak 47 az yazmışsın, 100 tane diyecek. Ama biz yapacağız ki birisi de sonra görsün nasıl Valentin Moşkov yapmış. Doğru. Bölä bilim. Bilim böyle, merak etmek lazım. Da, da, doğru. Merak etmek lazım. Demäk, Valentin Moşkov gagauz halkın kulturasını aaraştırma deyni, etnografiyasını aaraştırma deyni çok yaptı. Mihail Çakir, başka bir gagauz aydınnadıcısı. Aydındır. O çok yaptı dilimizä deyni. O Bibliyayı, İncili çevirdi gagauz. Ölä da gagauz türkçesinä. İncilin parçalarını çevirdi liturgiya deyni. Demäk, o zaman o kiril grafikasındaydı, sonra türlü grafikalarda da sonra da yazılardı. Ama te bugünä kadar biz buradayız. Saa olun ki siz dä seversiniz aaraştırma bizim halkımızı. Demäk, siz kultura adamıysınız, siz gözellii seversiniz. Gözäl sesleri, gözäl muzıkayı. Ne zaman istediniz hem nedän istediniz muzıka adamı olmaa? Şöyle diyeyim sana. Ben aslında benim akademik eğitimim müzikle ilgili değil. Ben öğretmenim, eğitim fakültesi. Sonra yüksek lisans, master var, eğitim yönetimi. Sonra uluslararası ilişkiler, başka bir master var. Sonra Balkan çalışmaları doktora var. Ama müzik ne zamandan var? 1993 yılında, 93. yılda, bundan kaç sene geçmiş? 33 sene olmuş. Öncesi ben orada Edirne'nin Meriç diye bir kasabasında doğdum, büyüdüm. Oradayken daha küçük yaşta bu org çalıyordum. Ve oradaki köylerdeki düğünlere gidip müzisyenlik yapıyordum. Sonra daha gelişti o iş. Daha üniversite gidiyorum, son sınıf 1998-99'da akordeon Akordeona geçtin. çalmaya başladım. Ama bir taraftan da tabii kendi kültürümü daha çok merak etmeye başladım ve bununla ilgili Edirne türküleriyle ilgili, Rumeli, Balkan türküleriyle ilgili yaptığım benim CD'ler, albümler var. Belki 50'ye yakın, 50'den fazla ülkeye gittim ki Türkiye'yi temsil edeyim. Gagavuz yeri de bunlardan bir tanesi. 2013'te gelmiştim. Şimdi de Kültür Bakanlığı bana somut olmayan kültürel miras taşıyıcısı diye bir ünvan verdi. Akordeon sesle ilgili iki tane alanda da. Ben kendi kültürümü, kendi bu konuyla ilgili birikimimi taşımaya çalışan bir kişiyim. Gagavuzlar da burada neden çok önemli? Sonuçta aynı bölgede, Edirne bölgesinden Yunanistan'a giden Gagavuzları ben orada halk kültürüyle ilgili onların çalışmalar yaparken bu sefer tabii ki bir müzikle ilgili adam da olduğum için onları da daha çok ilgimi çekti. Onları da ayrıca araştırdım ama doktora tezimde ve Nehrin Ötesi diye bir kitabım var. Gagavuz halk kültürü diye. O kitapta da bu müziklere çok geniş yer vermemiştim. Şimdi hazırlıyorum buradan orada bulduğum türküleri, öğrendiğim türkülerle ilgili hem bir onları bir kayıt ediyorum müziklerini, hem de onları bir kitap yapıyorum. Herhalde onu da bu Eylül, Ekim ayına kadar bitirip onu da Gagavuzların literatürüne koymuş olacağız. Süper, saa olasın, saa olasın. Bu pek interes bir iş. Zerä bizim Gagauz literaturası 50-60 yıllık demek. Evet. O başladı Mihail Çakir'dän, din, inan kiyatlarından, İncil'län baalı. Ama sora ilerledi Baboglu'nun zamanında, Karaçoban'ın zamanında, o demek, 50-ci yıllar, 60-cı yıllarda Sovet zamanında. Demek, literatura sonra başladı gelişmää. Ama muzıka ondan taa önce vardı. Folklor türküleri. Hep vardı, tabii. muzıkacı, kemençeciler, akordeoncular, halk türküleri. Demek, folklorda hem halkta, halka deyni, halk muzıkayı taa pek sever. Ne kadar klasika literaturasını da, edebiyatını. Bu kaavi bir iş. Şimdi Gretsiyadaki Gagauzlar Edirne'den göçüyorlar ve bana sorarsan orada Edirne bölgesi de çok eski bir Gagauz yerleşimi. Çünkü o benim oradaki tespit ettiğim 1530 yılındaki haritalarda bile o Gagauzların köyleri orada var. Oradan onlar dağıldı. Oradan onlar Dağıldılar. Yunanistan'a, Bulgaristan'a gittiler. Çünkü 1912'den 22'ye orada çok savaşlar oldu. Bu savaşlarda onlar tabii güvenlik ihtiyacıyla o bölgeden gittiler. Tekrar ama da taa önce de 1800 O zamanlar buradan oraya gelenler var. Yıllarında. O zamanlar bu bölgelerden Edirne'ye göç edenler var. Yani biz 93 Harbi diyoruz. 1877-78'lerdeki Osmanlı-Rus savaşlarında da Edirne bölgesine göçen Gagauzlar var ama oradakiler çok daha eski. Neden oraya göçüyorlar? Çünkü var orada akrabaları. Yani sonra neden Türkiye'den Bulgaristan'a doğru gidiyorlar? Çünkü gene var orada akrabaları. Sonuçta sen bugün İlya Bey buradan bir yere gidiyorum desen oradaki Gagauzların olduğu yere mi gitmeye savaşırsın yoksa hiç tanımadığın yere mi? Burada göçler böyle oluyor. Onlar orada bu bölgeden gittiklerinde o türkülerini oraya götürmüşler. Türkülerin içerisinde biz şöyle diyoruz. Türküler tarihi ve sosyolojik belgelerdir, dokümanlardır. Çok enteresan. çünkü bunların içerisinde aşk var, sevda var. Oradaki yerlerin yer isimleri var. Mesela diyor ki eviniz nerede? Evimiz Gülgendere'de diyor. Bakıyorum ben o türküden. Eskiden Edirne'deki yaşadıkları köyde Gülgendere diye bir yer var. Mesela. Enteresan. Ama şimdi burada. Ne diyor? Şaraplar geçiyor içinde. Şaraplar eskiden olan köyün adı. Ama Türkiye'de şimdi olmuş o köyün adı Şerbetdar. Ama oraya onlar götürmüş ismini, Yunanca ismini koymuşlar bu sefer. Enteresan, enteresan. Oraya. Yani bunlar bu türkülerin içinde işte ne diyor? Yorgi ile Stanke'yi isteşmiş diyor, birbirini istermişler. Küçüktän büünä kadar. Ama diyor, Yorgi Stanke'yi aldatmış, aldatmış da almamış. Buradaki aldatmış, hani karısını aldatmak gibi değil. Kandırmış, yalandırmış onu gibi. Gibi. Yani türküler çok güzel, sözleri çok güzel. Bunların da müzikleri. Ben de isterim ki bunlar kalsın. Önemli olan hangi milletten olursa olsun, dini, milleti, milliyeti ne olursa olsun, bu kültürün kalıp yazılması lazım, kayıt edilmesi lazım. Şimdi bazı türküleri buluyorum, sözleri var ama müzik yok. Ne olacak? Doğru. Şimdi sözünü yazıyorsun, kitaba yazmışlar türkülerimiz. Mesela, değil mi, buradaki Gagauz kitaplarında da notası yok, bir ses kaydı yok. Artık çok kolay. Mesela şimdi buradan senin izleyenlerine, dinleyenlere de söyleyelim. Varsa babular evde, yaşlılar, onların bildiği türküler varsa artık çok kolay. Hemen telefona basıyorsun, sesini kaydettin, bitti. Notasına da lazım değil, sözüne de. Şimdi yoktu, şimdi artık var. Herkese buradan söyleyelim. Bulsunlar, sana göndersinler. Nereden olursa. Sen de bana gönder. Ben paylaşacam. Tabii, bakalım ki kalsın. Kayıt olmazsa bunlar hiçbiri kalmayacak. Siz akordeonda gözäl onları çalırsınız. Evet, evet, çalıyorum, çalıyorum. Biz böyle toplam insanız. Hani biz söz de isteriz olsun, muzıka da olsun, sözün manası da olsun. Bu Varsa bir masalı, hikâyesi, o da olsun. Masalın, o öyle bir janra kavi ki o biri-birini kavileştirer. İleriki zamanlardan da biz alalım taa eski grek eposlarını, Gomer, İliada, Odiseya. Onnar çalınarmış önce. Da bu uzun tekstleri aklında tutmak için insannar melodiya, muzıka ona koyarmışlar. Zerä sadecä şiir sän zor aklında tutmak, ama şiir muzıkaylan barabar ilin aklında tutabilirsin. Doğru. Üzlercä sayfa çalabilirsin. O bizim maniler de işte öyle. Maniler. Neden insanların? Çünkü biliyorsun, yazılı aktarım, hele hele Gagauzlarda yazılı aktarım yok. Benim orada bulduğum, mesela, Yunan alfabesiyle, Grek alfabesiyle yazılmış Türkçe yazılar da var. Tıpkı Karamanlılar gibi, biliyorsundur sen. Ama burada da mesela yaşlı bir Gagavuzla ben orada konuşuyorum. Oradan anlatıyor bana. Unutmasın diye yazmış onları Yunan alfabesiyle. Ama Türkçe. Oku bakalım diyorum. Yunan alfabesinden Türkçe okuyor. Gagauzça okuyor. Bunlar da var. Hatta bunları da bir yakın zamandaki burada bir konferansta ben onu bildiri olarak da sunmuştum. Bulabildiklerimizi biz bu konularla ilgili çalışacağız. Benim, sen de biraz önce söyledin, sevgili Profesör Doktor Bülent Ünerli arkadaşım bu konularla ilgili gerçekten çok bilgili. Buraya geliyor, gidiyor çok fazla. O kendi alanında çok güzel, önemli işler yapıyor. Biz de bu çorbaya ne kadar tuz koyabilirsek onu yapmaya çalışıyoruz şimdi. Da, da, gözäl sölediniz. Peki, bu muzıkanın hem halk muzıkasının da büük kuvedi var, onu yaşadalım. Bizim programmalarımız da buna bir yardım etsin. Demäk, bir dä toplantı, önemli toplantı muzıkasız geçmeer. Tabii. Demäk, insannar toplandılar, milli marşı çalêrlar. Evet. İnsan toplandı, camidä mi toplandı? Dua çalarak. Tabii. Böyle. Bir ezgisi var hep yani. Ezgisi var. Demäk, neredä insan orada, sora biz klisedä mi toplandık? Evet. İlahi çalêrız, duaları çalêrız. O kadar. Sora insan toplandı bir kultur toplantısına mı, dedelerini mi anmak, bir folklor toplantısı, elbetki orada muzıka var. Bu pek meraklı, hem elbetki önemli, büük bir iş yapêrsın. Müzik her yerde var. Ne zaman doğdun, daha ninniler söyledi, değil mi? Her yerde müzik var. Kuşun sesinde de müzik var. Her yerde var. Müziksiz olmuyor. Ne zaman üzülüyorsun, o zaman da müzik var. Ne zaman seviniyorsun, o zaman da var. Düğünde de var, cenazede de var müzik. Hep o ezgi, hep var müzik. Evet. Bir ölüyü geçireräk hem dä düündä dä, uşak da duuduunnan her zaman, hem İncildä dä bakarsak, cennet nasıl gösteriler, orada da muzıka var mı? Herkezi çalarmış Allaha, Tanrıya. Hep seslen, orada da müzik. Demäk, o gözellik oradan geler. Saa olunuz. Pek, pek sevindim. Biz programamızı başaralım muzıkaylan. Muzıkayı lafederiz, ama onu sesleyelim lääzım. Sesleyelim. Akordeonunuz burada. Türküler çok. Ben Balkan müzikleri, bizim Rumeli türküsü dediğimiz, o bölgeden Türkiye'ye gelen türküleri de çalıp söylerim. Ama onunla ilgili albümler, CD'ler de var ama burada şimdi Gagauzya'ya gelmişken oradan, Edirne'den giden Gagauzların türkülerinden bir tane, iki tane neyse çalayım size, kaydedelim, insanlar dinlesin. Sonra da inşallah onun kitabını bir de CD'sini yaptığımız zaman da daha çok dinlesin Gagavuzlar. Şindi siz bizä çalacenız. Tamam. Akordeonda oynayacez. Olur. Edirne gagauzların iki halk türküsünü, dooru mu? Evet. Bunu mu ben anladım? Edirne'den giden Gagauzların Edirne'den giden Gagauz. Edirne'den bugün Gretiya'ya giden Gagauzların o folklorunda söyledikleri, bir de folklor oynadıkları, halk oyunu oynadıkları türkülerden bir iki tanesini çalayım. Super, super. Edirne hem Greţiya, örnek olsun. Gagauzların. Evet. Buyurun, buyurun, tamam. Sesleyecez. Şimdi İlya Bey, bir tane türkü çalacağım. Biz ne zaman çıktık Edirne'den, Türkiye'den buraya, yolda gelirken konuştuk. Bizim Profesör Doktor Bülent Ünerli'nin şarkısı bu, türküsü. Bu türküyü, onun türküsü. Artık ona adadık bunu. Bundan sonra hep ne zaman çalacağız bunu, onun adını söyleyeceğiz. Bülent'in şarkısı. Bunda "Stano mari Stano, İstanbul gülü, Edirne'nin baş dilberi" diyor. Oradan göçen Gagauzların söylediği türkü. Bunun içinde bir de ne geçiyor? Şaraplar da geçiyor. O köyden gelmişler. Diyor, "Çıkar Stano çorapları, dolaşalım Şarapları" gibi sözleri var. Hemen bir tane çalayım size. Stano mari stano, İstanbul gülü, Edirne'nin baş dülberi. Stano mari stano, İstanbul gülü, Edirne'nin baş dülberi. Stano gezer kadın gibi, Mustafa yanar odun gibi. Stano gezer kadın gibi, Mustafa yanar odun gibi. Yanma, yanma be Mustafa, gavur kızı paralıdır. Gavur kızı paralıdır, paralıdır, safalıdır. Stano mari stano, İstanbul gülü, Edirne'nin baş dülberi. Stano mari stano, İstanbul gülü, Edirne'nin baş dülberi. Yan yanasın, kül olasın, bahçelerde gül bitesin. Yan yanasın, kül olasın, bahçelerde gül bitesin. Stano mari stano, İstanbul gülü, Edirne'nin baş dülberi. Çıkar stano moruları, dolaşalım koruları. Çıkar stano küpeleri, dolaşalım tepeleri. Çıkar stano çorapları, dolaşalım şarapları. Çıkar stano çorapları, dolaşalım şarapları. Stano mari stano, İstanbul gülü, Edirne'nin baş dülberi. Evet. Bir tane bu. Bir tane daha çalayım. Bir tane de mesela bak, bunun da sözlerini böyle söylüyor oradaki Gagauzlar. Bu da aslında sizin burada Çekirge türküsüne, "Çekirgeyi nalladım, Edirne'ye yolladım." Onun doğrusu, biliyorsunuz. Ona benzeyen bir ezgisi var. Bu da şöyle bir şey. Mari Fido, kara göz kız, Mari Fido, kara göz kız. Geleyim mi size duru, geleyim mi size duru, geleyim mi size duru, geleyim mi size duru. Örnek olsun Gagauzlara. Bir tane daha türkü, bir türkü daha kaydedeyim size. Ve daha sonra inşallah daha çok görüşürüz ki bu kitaplar, CD'ler de, kayıtlar bitsin. Ondan sonra tekrar inşallah yaparız bir program beraber. Bu da, bu türküde de serseli diyor. Serseli siz diyor musunuz? Yok. Bunu da benim dedem hep derdi öyle, rahmetli. Serseli. Şu derenin uzunu, kıramadım buzunu. Şu derenin uzunu, kıramadım buzunu. Aldım Çerkez kızını, çekemedim nazını. Aldım Çerkez kızını, çekemedim nazını. Serseli, serseli, sen benden da deli. Serseli, serseli, sen benden da deli. Gidene bak gidene, gül sarılmış dikene. Gidene bak gidene, gül sarılmış dikene. Allah saburluk versin gizli sevda çekene. Allah saburluk versin gizli sevda çekene. Serseli, serseli, sen benden da deli. Serseli, serseli, sen benden da deli. Evet. Böyle bir türkümüz de vardı. Kısa, bunu yarım bıraktık. Yarısını ne zaman siz Edirne'ye geleceksiniz, onu da benim stüdyoda yapacağız. Pek, pek gözäl, çok gözäl. Saa olunuz ki çaldınız ana dilimizdä hem bölä gözäl muzıkaylan bu türküleri, bu şarkıları, nicä türkçä deerlär. Herzaman buyurun, taa görüşecez, umutlanêrım ki taa görüşecez. Ko yaşasın ana dilimiz, ana kulturamız, hem bu kultura baalantılarımız ko taa ileri dooru ilerlesinnär. Bana kalsa, sizin örneeniz pek çok kuvet verer gagauzlara, bir ilham, вдохновение olêr. Evet. Ani biz yorulmayalım, bıkmayalım kendi-kendimizin kulturamızdan. Biz annêêrız ki Moldovada yaşêêrız, burada elbetki türlü-türlü kulturalarlan karşılaşêrız da bu ii bir proţes. Ama kendi kimniimizi koruyalım hem unutmayalım, kimiz biz da. Sizin gibi insannar taa bir kerä akıllarımıza getirerlär bu işleri. Saa olunuz. İlya Bey, ben de çok teşekkür ederim. Ta Gagauzya'ya kadar gelmişken Edirnelerden, Türkiyelerden, burada hem sizin gibi bu uğurda hizmet eden bir arkadaşımızı tanıdık, dostumuzu. Çok mutlu oldum. Biz bu konularla ilgili çalışmaya devam edeceğiz. Sadece Gagauzların değil, bütün kültürler yaşasın. Bunlar hepsi büyük zenginlik. Elbet ki. Gagauz'unki de yaşasın, Gretiya'nınki de, Bulgar'ınki de, Romen'inki de, hepsi yaşasın ki bunlar bir farklı renkli çiçekler gibi bütün dünyayı sarsın. Hepsi yaşasın, hiçbirisi ölmesin. Ne gözäl, ne gözäl, ne mutluyuz ki bölä bir gözäl zaman geçirdik barabar. Saa olun ki geldiniz. Kalınız saalıcaklan, sevgili siiredicilär.